በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ 10 ለግንቦት በዛቲ ዕለት ኮነ ተዝካረ ዕረፍቶሙ ለቅዱሳን ጻድቃን ሰለስቱ ደቂቅ አናንያ ወአዛርያ ወሚሳኤል ወእሉ ደቂቅ ውሉዱ ለኢዮአቄም ንጉሠ ይሁዳ ወዳንኤልኒ ወልደ እህቶሙ። ወተጼወዉ አመ ጼዋዌ ውስተ ባቢሎን ምስለ ደቂቀ እስራኤል። ወኀረየ ንጉሥ ውስተ ጺውዋን ደቂቀ እስራኤል ወራዙተ ሰናያነ ከመ ይሕጽኖሙ በመብልዕ ወመስቴ ወይረስዮሙ ሐራሁ በውስተ ሰራዊቱ። ወኮኑ ውስተ ሁልቆሙ ለእለ ተኀርዩ ወዳንኤልኒ ወልደ እህቶሙ። ወሶበ ይሁብዎሙ ሲሳዮሙ ኢፈቀዱ ይብልዑ እምዝቡሃተ ባዕዳን ወሰአልዎ ለሊቆሙ ከመ ይኅድጎሙ እምበሊዐ ሥጋ ወእምኩሎን ማዕዳተ ንጉሥ ኢያብልዖሙ ወኢያስትዮሙ። ወወሀቦሙ እግዚአብሔር ሣህለ ወምሕረተ በቅድመ ሊቀ ሕጽዋን። ወይቤሎሙ ሊቀ ሕጽዋን ለዳንኤል ወለሰለስቱ ደቂቅ እፈርሆ አነ ለእግዚእየ ንጉሥ እስመ አዘዘ ሲሳየክሙ ዘትበልዑ ወዘትሰትዩ ወለእመ ርእየክሙ ድግዱጋኒክሙ ደቂቅ እምደቅ እለ ቢጽክሙ እፈርህ ኢይኰንነኒ ንጉሥ ርእስየ። ወይቤልዎ ለአሚሳድ ዘተሰይመ ላዕሌሆሙ አመክረነ ለአግብርቲከ 10 ዕለተ ወየሀቡነ እምዘርአ ምድር ንብላዕ ወማየ ንስተይ። ወሰምዐ ነገሮሙ ወአመከሮሙ 10 መዋዕለ። ወኀሊፎ 10 ዕለት ኀየሰት ነፍስቶሙ ወሰነየት ራእዮሙ እምእልክቱ ደቅ እለ ይሴሰዩ እማእደ ንጉሥ። ወእምዝ ይነሥእ አሚሳድ ሲሳዮሙ ዘይበልዑ ወወይነ ዘይሰትዩ ወይሁቦሙ ዘርአ ምድር ለአርባዕቲሆሙ ደቅ። ወወሀቦሙ እግዚአብሔር ጥበበ ወአእምሮ ወልቡና በኩሉ መጽሐፍ። ወእምዝ ተፈጺሞ መዋዕል ዘአዘዘ ንጉሥ አምጽእዎሙ ኀቤሁ ወአብኦሙ ሊቀ ሕጽዋን ቅድመ ንጉሥ ናቡከደነጾር። ወተናገሮሙ ንጉሥ ወኢተረክበ በውስተ ኩሉ ከመ ዳንኤል ወአናንያ ወአዛርያ ወሚሳኤል ወቆመ ቅድመ ንጉሥ። ወበኩሉ ነገረ ጥበብ ወምክር ዘኀሠሠ ንጉሥ በኀቤሆሙ ረከበ ትእስርተ እደ እምኩሉ ሰብአ ሥራይ ወእምኩሉ ሰብአ ሰገል እለ ውስተ መንግሥቱ ሀለዉ። ወአፍቀሮሙ ንጉሥ ፈድፋደ ወሴሞሙ መኳንንተ ላዕለ ኩሉ ሀገረ ባቢሎን። ወሶበ አግበረ ንጉሥ ምስለ ዘወርቅ አዘዞሙ ለኩሎሙ ሰብእ ይስግዱ ሎቱ። ወሶበ ኢሰገዱ ሰለስቱ ደቂቅ ለውእቱ ምስል አስተዋደይዎሙ ኀበ ንጉሥ እለ ይቀንኡ ላዕሌሆሙ። አብጽሕዎሙ ቅድመ ንጉሥ ወተሰአሎሙ በእንተዝ። ወእሉ ይቤልዎ ንሕነሰ ኢንሰግድ ለምስል ዘወርቅ ዘገበርከ። ወተምዐ ንጉሥ ወአዘዘ ይደይዎሙ ውስተ እቶነ እሳት እንተ ትነድድ። ወፈነወ እግዚአብሔር መልአኮ ወአጥፍኦ ለነበልባለ እሳት ወረሰዮ ከመ ማይ ቆሪር በጊዜ ጽባሕ በኀበ እሉ ሰለስቱ ደቂቅ። ወእምዝ ተለዓለ ላህበ እሳት መጠነ 49 በእመት ወአውዓዮሙ ለእለ ኮኑ አፍአ እምእቶነ እሳት። ወለእሉሰ ሰለስቱ ደቂቅ ኢለከፎሙ ምንትኒ። ወርእዮ ንጉሥ ዘንተ መንክረ ሰገደ በቅድሜሆሙ ወአምነ በአምላከ ሰማይ ወምድር። ወለእሉኒ ደቂቅ ወሰኮሙ ክብረ ወአልዓለ ሲመቶሙ። ወሶበ በጽሐ ጊዜ ጸአቶሙ እምዝንቱ ዓለም አመ 10 ለወርኃ ግንቦት እንዘ እሙንቱ ይጼልዩ ውስተ በዓቶሙ ሰገዱ ወመጠዉ ነፍሶሙ ውስተ እደ እግዚአብሔር። ወበጊዜሃ ኮነ ድልቅልቅ ዐቢይ ውስተ ሀገረ ባቢሎን። ወፈርሃ ንጉሥ ናቡከደነጾር ወተሰአሎ ለዳንኤል ወይቤሎ በእንተ ምንት ኮነ ዝንቱ ድልቅልቅ ዐቢይ። ወአይድዖ ዳንኤል ነቢይ ለንጉሥ ወይቤሎ እስመ ዝንቱ ትእምርተ ጸአቶሙ እምዓለም ለእሉ ሰለስቱ ደቂቅ እስመ አዕረፉ። ወበጽሐ ንጉሥ ኀቤሆሙ ወኀዘነ ዐቢየ ኀዘነ ወአዘዘ ይግበሩ ሎሙ ሰለስተ ሳጹናተ እምአዕጽምተ ሐርማዝ ወይግንዝዎሙ በአልባሳተ ሐሪር ወዲባጋት ወያንብርዎሙ ለቅዱሳን ውስተ ሳጹናት ወገብሩ ሎሙ በከመ አዘዘ ንጉሥ። ወካዕበ አዘዘ ንጉሥ ይግበሩ ሎቱ ሳጹነ ዘወርቅ ወሶበ ይመውት ከመ ያንብሩ ሥጋሁ ውስቴቱ ወአንብርዎ በማእከሎሙ ለቅዱሳን ሰለስቱ ደቂቅ ወከማሁ ገብሩ ሎቱ። ወእምድኅረዝ ሶበ ኮነ መዋዕሊሁ ለአብ ቅዱስ አባ ቴዎፍሎስ ሊቀ ጳጳሳት ዘሀገረ እስክንድርያ ሐነጸ ሎሙ በስሞሙ ወፈቀደ ያምጽእ ሥጋሆሙ ውስተ ይእቲ ቤተ ክርስቲያን። ወፈነወ ኀቤሆሙ ሀገረ ባቢሎን ለአባ ዮሐንስ ሐጺር ያምጽእ ሎቱ ሥጋሆሙ። ወሶበ በጽሐ ሀገረ ባቢሎን ርእየ አፍላጋቲሃ ወአልቦ ውስቴታ ሰብእ ግሙራ ወምስልኒ ዘወርቅ ይነብር ህየ። ወአብጽሖ መልአከ እግዚአብሔር ኀበ ሥጋሆሙ ለቅዱሳን ወሥጋሁኒ ለንጉሥ ስኩብ በማእከሎሙ። ወሰገደ ላዕለ ሥጋሆሙ ለቅዱሳን ጸለየ ወበከየ እንዘ ይብል ኦ አበውየ ቅዱሳን እስመ አቡነ አባ ቴዎፍሎስ ሊቀ ጳጳሳት ሐነጸ ቤተ ክርስቲያን በስምክሙ ከመ ያብእ ህየ ሥጋክሙ ፈነወኒ ሊተ ወይኩን ስምረትክሙ ከመ ትሑሩ ምስሌየ። አሜሃ ወፅአ ቃል እምነ ሥጋሆሙ ዘይብል እግዚአብሔር የሀብከ አስበ ጻማከ። ወበሎ ለአበ ሃይማኖት አባ ቴዎፍሎስ እግዚአብሔር አዘዘነ ከመ ኢይትፈለጡ ሥጋቲነ እምሥጋሁ ለንጉሥ እስከ ዕለተ ኩነኔ። አላ ባሕቱ ንሕነ ኢንወፅእ እምዝየ ወኢንሬሲ ጻማሁ በከ። ወንግሮ ከመ የአዝዝ ይስቅሉ መሃትወ በሌሊት ዕለተ ቅዳሴሃ ለቤተ ክርስቲያን ወይረስዩ ውስቴቶሙ ቅብአ ወፈትለ ወኢያኅትውዎሙ በእሳት ወንሕነ ንበጽሕ ህየ ወይትከሰት ኃይለ እግዚአብሔር ብነ። ወተመይጦ አባ ዮሐንስ ሐጺር ኀበ አባ ቴዎፍሎስ ነገሮ ኩሎ ዘከመ ይቤልዎ ወዘከመ አዘዝዎ። ውእቱኒ ገብረ በከመ አዘዙ ሰለስቱ ደቂቅ ቅዱሳን። ወበይእቲ ሌሊት አመ 10 ለወርኃ ግንቦት አስተርአዩ ቅዱሳን ሰለስቱ ደቂቅ በውስተ ቤተ ክርስቲያን ወአኅተዉ መሃትወ እንበለ እሳት። ወኮነ ይኔጽሮሙ ሊቀ ጳጳሳት ወእለ ደለዎሙ ዝንቱ ጸጋ ነጸርዎሙ ለሰለስቱ ደቂቅ እንዘ የአውዱ በህዋረ ቤተ ክርስቲያን አመ ቅዳሴሃ። ወብዙኃን ድውያን ዘዘዚአሆሙ ደዌሆሙ ተፈወሱ ሶቤሃ እምነ ቅዱሳን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወኪያነኒ ይምሃረነ በጸሎቶሙ ወበረከቶሙ ትብጽሐነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም እብል ለሰለስቱ ደቂቅ ዘተለዓሉ። ዘቅዳሴ ቤቶሙ ኮነ ለቴዎፍሎስ በመዋዕሉ። ለሐጺር ዮሐንስ በከመ አዘዝዎ እሉ። ኀበ ቀናዲል እንበለ አብርሆ ተሰቅሉ። ለዋካ በአቶሙ ዮም ተክዕወ ጸዳሉ። ክቡራንን ክቡራትን፣ share፣ like፣ subscribe ምባል ኣይትረስዑ። ወበዛቲ ዕለት አዕረፈ አብርሃም ጸራቢ በከዊነ ስምዕ። ወዝንቱ ቅዱስ ኮነ እምሰብአ ሀገረ መርቅያስ ዘትሰመይ ደብረ ሰማዕት ቴዎድሮስ። ወወላዲቱ ወሀበቶ ለመምህር ከመ ይትመሃር ሃይማኖተ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት። ወከሰተ እግዚእነ አዕይንተ ልቡ ወተምህረ ኩሎ ትምህርተ ወሕገ ቤተ ክርስቲያን። ወእምዝ ወጠነ ጾመ ወጸሎተ ወሰጊደ። ወሶበ ኮኖ 9 ዓመተ ተምህረ ጸሪበ ዘምክያደ እብን ምህዋረ ማይ ወበዝንቱ አጥረየ ብዙኃ ንዋየ ወኮነ ዘይመጸውት ለነዳያን ወለምስኪናን። ወአሐተ ዕለተ እንዘ ይጼሊ በሌሊት ተዘከረ ህልፈተ ዓለም ወኩሎ ዘውስቴታ ወፈቀደ ከመ ይኩን ሰማዕተ። በእንተ ስሙ ለክርስቶስ ሎቱ ስብሐት። ወሶቤሃ አስተርአዮ መልአከ እግዚአብሔር ወወሀቦ ሰላመ ወይቤሎ ጽናዕ ወኢትፍራህ እስመ አንተ ትመውኦሙ ለጸርከ ወትነሥእ አክሊለ። ወእምዝ ሖረ ውስተ ቤተ ክርስቲያን ዘቅዱስ ቴዎድሮስ ኀበ ነሥአ ጥምቀተ ክርስትና ወጸለየ ቀዊሞ ቅድመ ሥዕሉ ወአማኅፀነ ነፍሶ ኀቤሁ። ወእምዝ ወፅአ ወሖረ ኀበ መኰንን ወተአመነ ከመ ክርስቲያን ውእቱ። ሶቤሃ አሰርዎ ድኅሪተ ምስለ ዕፀው ክቡዳት ወወረውዎ ውስተ ፀሐይ ምስለ ረኃብ ወጽምእ። ወጊዜ መንፈቀ ሌሊት አስተርአዮ እግዚእነ ወወሀቦ ሰላመ ወኪዳነ ለዘይጼውዕ ስሞ ወይገብር ተዝካሮ። ወእምዝ አዘዘ መኰንን ይምትሩ ርእሶ ወሶበ መተርዎ ሰረረት ርእሱ መልዕልተ ደብር እንዘ ትጸርሕ ወትብል ሠለስተ ጊዜ ክርስቲያን አነ። ወሖረት መጠነ 50 ምዕራፍ ወወድቀት ውስተ ባሕር። ወእምዝ ሠጠቁ ከርሦ መልእዎ ቅጥራነ ወፒሳ ወዘይተ ወረውዎ ውስተ እሳት ወኢለከፎ እሳት ምንተኒ። ወእምዝ መተርዎ በበንስቲት ወወደይዎ ውስተ ባሕር በከፈር። ወበፈቃደ እግዚአብሔር አስተርአየ ሥጋሁ ውስተ ጽንፈ ሀገረ እስና እንዘ ልጹቅ ምስለ ርእሱ ወነሥእዎ መሃይምናን ወቀበርዎ በዐቢይ ክብር። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወኪያነኒ ይምሐረነ በጸሎቱ ለዝንቱ ሰማዕት ወበረከቱ ተሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም እብል ለምትርት ድማሁ፤ ሰሪራ ሰሪራ እምባሕር ዘለጸቀት ምስለ ሥጋሁ፤ እንዘ የሐውር አብርሃም ውስተ ዐጸደ ስምዕ አሜሁ፤ ከመ ሰአሎሙ ለቀሳውስት ለሊሁ፤ ጸሎተ ሙታን ጸለዩ ላዕሌሁ፤ ጸሎተ ሙታን ጸለዩ ላዕሌሁ። በዛቲ ዕለት ኮነ ተዝካሩ ወቅዳሴ ቤተ ክርስቲያኑ ለአባ ሚካኤል። ለዝንቱ ቅዱስ አበዊሁ ክርስቲያን ወብዑላን በንዋይ ወሶበ ኀጥኡ ወልደ ሰአሉ ኀበ እግዚአብሔር ሎቱ ስብሐት። ውእቱኒ ወሀቦሙ ዘንተ ወልደ ቅዱሰ ወመሀርዎ ትምህርተ ቤተ ክርስቲያን። ወእምዝ ሶበ ሞቱ ወላድያኒሁ ዐቀበ ሎቱ ንዋዮ ኤጲስቆጶስ ዘይእቲ ሀገር። ሶበ ኮኖ 12 ዓመተ ተዘከረ ኅልፈቶ ለዓለም ወሖረ ውስተ ደብረ አባ ይስሐቅ ወኀሠሠ እምኔሁ ያልብሶ አልባሰ ምንኵስና። ውእቱኒ እምድኅረ አመከሮ ወርእየ ጥብዓቶ አልበሶ አልባሰ ምንኵስና ወወረደ ላዕሌሁ ጸጋ መንፈስ ቅዱስ። ወአጽሐበ ነፍስቶ በጾም ወበጸሎት እስከ ተወለጠ አርአያ ገጹ ወኮነ ሥጋሁ ከመ ዕፅ ይቡስ። ወአሐተ ዕለተ ሖረ ውስተ በዓቱ አባ ይስሐቅ ወርእዮ መልክኦ ዘኮነ ከመ ምውት በከየ ወይቤሎ እፎ ማሰነ ሥጋከ ከመዝ ኦ ወልድየ። ውእቱኒ አውሥኦ ወይቤሎ ኢትብኪ ኦ አቡየ እስመ ኢኀደገኒ እግዚአብሔር ወኢደክመ ኃይልየ በእንተ ቀዊም። ባሕቱ እነግረከ ዘርኢኩ በሕልምየ እንዘ ይመጽኡ ኀቤከ ላእካነ ንጉሥ እምእስክንድርያ እለ የኀሥሡ ኪያየ። ኢትክልኦሙኬ ከመ ኢይስክዩ ኪያከ። ወዳግም ዓመት ይመጽእ ረኃብ ዐቢይ ወያመዘብራ ለምድር ወአስተጋብእ ሲሳየ ለደቂቅከ። ወእምድኅረ መዋዕል መጽኡ እደው በአምሳለ ሐራ ንጉሥ ወአኀዝዎ ለአባ ይስሐቅ እንዘ የኀሥሡ ሚካኤልሃ። ወሶበ አእመርዎ ለሚካኤል ነሥእዎ ምስሌሆሙ ወተርፉ መነኮሳት እንዘ የኀዝኑ። ወሶበ ኮነ ረኃብ ሰምዐ መኰንን ከመ ቦ እክል ውስተ ውእቱ ደብር ወፈቀደ ይዕግቶሙ። ወመጽአ ኀቤሁ አባ ይስሐቅ ከመ ያስተብቍዖ ለመኰንን። ወወፅኡ ሶቤሃ እምውእቱ ገዳም ብዙኃን ሐራ ሰማይ ሐራ ምስለ አስይፍት ወወሰድዎ ለአባ ይስሐቅ እንዘ ያነክር መኰንን በእንተ እሉ ሰብእ። ወእምዝ መጽአ ኀቤሁ አባ ሚካኤል ወከሠተ ሎቱ ርእሶ ወነገሮ ከመ እሉ እደው እለ ነሥእዎ ሐራ ሰማይ እሙንቱ ወሀገርኒ ዘወሰድዎ ኪያሁ ኢየሩሳሌም ሰማያዊት ይእቲ። ወእምዝ አዘዞ ከመ ይሕንጽ ሎቱ ቤተ ክርስቲያን በንዋዩ ዘሀሎ ኀበ ኤጲስቆጶስ ወሐነጸ ሎቱ ውስተ በዓቱ ወቀደስዋ በዛቲ ዕለት። ወካዕበ አስተርአዮ አባ ሚካኤል ለአባ ይስሐቅ ወነገሮ ከመ ይመውት በዳግም ዓመት ወኮነ በከመ ቃሉ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወኪያነኒ በጸሎቱ ለዝንቱ ጻድቅ ይምሐረነ ወበረከቱ ተሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለአባ ሚካኤል እምነ መምህሩ ዘአፍለሶ፤ እንተ ነሥእዎ መላእክት ሶበ ንጉሦሙ ኀሠሦ፤ ወበተመይጦቱ ደኃሪ መንገለ አቡሁ ገይሶ፤ ዜነወ ወአይድዐ ዘከመ ያዐድፍ ነፍሶ፤ እግዚአብሔር ውስተ ዛኅኑ ወመርሶ። ወበዛቲ ዕለት ሰማዕተ ኮኑ ምስለ አባ ኖብ 358 ነፍስ ወዕረፍቱ ለአባ ዮሐንስ ፓትርያርክ። በረከቶሙ ተሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም እብል ዮሐንስሃ ፓትርያርከ፤ ዘጻመወ ነግሀ ወዘተጋደለ ሰርከ፤ እንዘ ይብል ሰሚዖ ቃለ መጽሐፍ ቡሩከ፤ አመ ጊዜ ነግህ ዝራእ ዘርአከ፤ ወበምሴት ኢትኅድግ እዴከ። ዘአቅረብኩ ማሕሌተ አዘኪርየ አእላፈ፤ እምእለ ተጸምዱከ ዘልፈ፤ ለለ አነብብ ተወከፍ ዘንዴትየ መጽሐፈ፤ እንተ ረሰይከ እግዚኦ ጸሪቀ መበለት ውኩፈ፤ እምእለ አብኡ ብዑላን ዘተርፈ። ነቢያት ቅዱሳን ወሐዋርያት ሰባክያን፤ ሰማዕት ወጻድቃን፤ ደናግል ዓዲ ወመነኮሳት ኄራን፤ ባርኩ ባርኩ ጉባኤ ዛቲ መካን፤ እስከ አረጋዊ ልሂቅ ወንዑስ ሕፃን። ለዘጸሐፎ በክርታስ፤ ወለዘአጽሐፎ እንዘ ይደርስ፤ ለዘአንበቦ ወለዘተርጐሞ በልሳን ሐዲስ፤ ወለዘሰምዐ ቃሎ በእዝነ መንፈስ፤ በጸሎተ እሙ ማርያም ዐራቂተ ኵሉ እምባእስ፤ ኅቡረ ይምሐረነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ሰላም ለክሙ ጻድቃን ወሰማዕት፤ እለ አዕረፍክሙ በዛቲ ዕለት፤ መዋዕያነ ዓለም አንትሙ በብዙኅ ትዕግሥት፤ ሰአሉ ቅድመ ፈጣሪ በኵሉ ሰዓት፤ እንበለ ንስሐ ኪያነ ኢይንሣእ ሞት። ሰላም ለክሙ ጻድቃነ ዛቲ ዕለት ኵልክሙ፤ እድ ወአንስት በበአስማቲክሙ፤ ቅዱሳነ ሰማይ ወምድር ማኅበረ ሥላሴ አንትሙ፤ ዝክሩነ በጸሎትክሙ በእንተ ማርያም እሙ፤ ተማኅፀነ ለክርስቶስ በሥጋሁ ወደሙ። እግዚኦ ሰላመከ ሀባ ለሀገር ወጽድቀከኒ ለቤተ ክርስቲያን፤ አግርር ጸራ ወጸላእታ፤ ዕቀብ ንግሣ ወሠራዊታ ለሀገሪትነ መፍቀሪተ እግዚአብሔር፤ ወዕቀባ ለመካንነ ደብረ ምሕረት ወዕቀበነ ለኵልነ አግብርቲከ ኵልነ ክርስቶሳውያን ለዓለመ ዓለም አሜን።